Aim in life? Ani aim in life bo actress tongna muchungkha. Ani hobby hwnkhe to ang Thar rok, Thar gari rok paina muchungo. Aim in life hwnkhe to tabuk manjak. Nwng jerikhe kanmani, obono specially tamo hwnwi sinijak kuk? Omo khe chini Debbarma rokni chamatwi sikla hinjago. Ani aim in life wngkha ang CM wngna muchungo, haiphano ang political ni kun chaimiya. Acha, Thar gari o tam tam tongkhe sala no. Thar gari o hwnkhe seat rok tongo, petrol rok tama rok tongo, tei hukul laima rok tongo, sa rok tama tongo, light rok tongo. Acha, hwnkhe tei kubuni gari khe amo kwrwi diba? Kubuni gari bo mane paina muchungkha, amo bisi bui hamjak laikha, amo paina muchungma amono no. Hwnkhe je bui hamjakmano, nwng bo amo buini logi thangkha ba? Hingke bui masa bwrwi no bisi hamjak tongkhe, nwng a bwrwi no da hamjaknai? Iya, mane bwrwi rok no khe to kariya, mane gari rok no chwla rok no simi. Hingke tei bag tangkha hingke, kaka borok bo tongo. Traditional food na. Ito waha rok chao bole thimo. Waha bo chao. Nwng kiri kiri tangna rwngo na pai tubui man da? Tangna rwngo, haiphano omo buino tangwi mani. Acha. Okay, then, do rignai tangna khe tam tamo chwng manwi nang? Chwng taisa repeat khe theknai kaham khe. First o khwtwng nango, haiphano amo tangna bagwi rwsami, sorok, nal, tei wathasok, tei bangkhorok nango. Ek ni phaita 10 jora koni saida man? Do koni phunuk. Sa, nwi, tham, brwi, ba, dok, sni, char, chuku, chi. Ek sona dam ni. Ra. Hazar no khai? Rasa. Lakh no khai? Honorable judges tei ani bai dada tei ani saksalai rokno jotono sari kaham. Ani mung wngkha Hasina Debbarma, ani kami hinkhe Simna Nagarpara. Ang ani schooling complete khaikha Ishanpur High Secondary School o, ang tabuk Women's College o first semester o pori tongo. Ani hobbies hinkhe ang YouTube naiwi jatra potra mami somoi rok belai khe chajago. Hwnkhe ani aim in life wngkha ang CM wngna muchungo, haiphano ang political ni kun chaimiya. CM, CM de wngna muchung na CEM? CM. CM ni pura mung khe tamo? Chief Minister. Tini chwng toro TISF ni present khai tongkhe da. Tini TISF ni pura mung tamo? Nini question khe amo. Tripura. Tripura Indigenous Student Federation. Nokol, nokol khai se paso kintu. Hingke CM wngnani hingke tamo wngnani nang sala do, just brief. CM wngnani bagwi tamo tamo wngnani nang? Sir, Prime Minister se cha phali tamo hingke CM wngna bagwi. Hi, tamo wngnani nang abo se, tamo tamo wngnani nang? Political ma porina. Hi, rok jani CM tongnai nwng. First nwng tamo wngnani nang, CM wngna bagwi? Saimaya. Vote bachana nang ta, hai da. Then, tei sala, vote bachai tamo wngnani nang? Vote bachao. Saimaya political ni. Khali wngna simi muchungo. Muchungmani ta. Acha, ADC o, TTAADC o hapango. Ba chini TTAADC o, jehetu politics bai kisa mojak ba. Chini district council ba council o kaisa seat tong. Total seat of council. 60. Council o council. 26. ADC o ta. 20, maybe 26, 22. Then next, amo de swrwngjak ni. Next. Jotono sanjak kaham. Ani saksalai rokno ani mung Ringmanjak Debbarma, ani para Simna Botromoni para. Ang Women's College o first semester o pori tongo, ani hobby rok khe mwsamung. MLA wansukya bo. Wngkha, wansukya khe chwng wansukdiya. Next. O sarik ni sanja kwchang jorao jotono no sarik kaham. Judge rokno ani khapangni hamjakma yapharo. Ani bumung Khumali Debbarma. Ang ICFAI University o BA English nawi pori tongo. Hingke ani aim in life hingke ang kaisa English assistant professor wngna muchungo. Hingke olo ani hobbies rok khe ang kaisa orphanage khulukna muchungo, je buma bupha kwrwi rokni bagwi. Tei ang kaisa self dependent women wngna muchungo. Hambai. Belai no kaham ni wansukmung to. So, orphan chalokna bagwi tam tam rok nang, amo joto khe details sai khna di. Ang orphanage khulukna hwnkhe to obviously ang kaisa successful borok wngna nangnai, tamni hwnkhe kaisa borok no masa cherai no porina se bwswk rang nangkhe diba. Hwnkhe kaisa successful borok wngkha hwnkhe se ang kwbangma je buma bupha kwrwi cherai rok, wngbo chini hachwk rogo thangwi naikha hwnkhe chwng kwbangma cherai rok ma poriya, muya phai tongma rok nugo, mong tango thangkha hwnkhe nugwno. Hwnkhe abo rok nukkha hwnkhe ani bwkha belai khe dukhu nango, hwnkhe ang borokno kaisa chini Tripura haste o borok kuchuk kotor khe nukna muchungo, teibo kwbang police rok, doctor rok, engineer, teacher, omtwi hai khe kwbangma chini Tiprasa rok wngna, wngrwna muchungo. Haini bagwi ang dophano help khaina muchungo. Miss Khumali, nwng jerikhe kanmani, obono specially tamo hwnwi sinijak kuk? Omo khe chini Debbarma rokni chamatwi sikla hinjago. Chamatwi sikla. Nini hobbies tamo salomo? Ani hobbies wngkha kaisa professor wngnani. Hobbies, professor, aim in life wngkha, orphan rokno chubanani bagwi tena. Acha, professor khe belai kaham kok. As a professor, nwng tamo bagwi professor wngna muchung, ba tamo subject ni professor wngna muchung, English professor? English, ang as a English student wngkha ba English professor no wngnai. Acha, professor wngna bagwi tamo tamo criteria nang tabuk? Ang master degree khaijak nangnai BA paiwi, aboni pore ang PhD khainai, aboni pore NET exam rwui ang professor wngnani try khaimano. Thik ache, next. Thank you. Sal kaham jotono, oro phaimanjak phainai chini tini sir, madam, tei dara bai tei ani khachalai rokno belai belai kheno hambai. Ani mung Momita Debbarma, ani kami Chirania Jinana Chowdhury Para, ang tabuk tongo Bir Bikram Memorial College o, Kokborok major subject no twiwi, ani hobby mui songmani, ani aim in life SSB chakri khainani. Hambai. SSB ni pura mung tamo? Sashastra Seema Bal. Ha? Sashastra Seema Bal. Oh. Acha, amo mane tamo khai SSB rok? SSB rok border o tongo. Ha? Border o. Border o tongba? Kintu BSF rok se border tongba, SSB ke border se tongba? SSB bo border o tong bwle. Oh, ang nukya kota. SSB age waisa sujak de naikha? Ekbar sujak naimani boyos wngya hinui phirogwi romjago. Okay, okay. Hambai, hambai. Puilano ani bwskango achukjak sir tei ma'am songno haino hai sanja kaham. Tei ani khachuksa tei dara bai songno bo haino hai sanja kaham yapharo. Tei ani bwskango achukjak tei dara songno panda songchabwi chwngno naithotok khe lamsokma bagwi haino hai hambai ma yapharo. Ani mung Trinika Debbarma, ang Women's College o first semester o poriwi tongo. Tei ani kami Khowai Ampra, Khowai hwnkhe to joto sini o, Ampra hwnkhe siniya, aboni bagwi ang Khowai Ampra hinwi sai rikha. Ta Ampra hwnkhe joto, Khowai hwnkhe joto sini o, aboni bagwi ang sai rikha, tei hinwi. Tei ani hobbies wngkha ang actress wngna muchungo. Aim in life? Ani aim in life bo actress wngna muchungo, sir. Acha. Kobita pori bisi wngjak siwa ang le norok bahai wngjakha. Do, Miss Mungde Sapila? Trinika, sir. Trinika na? Trinika Debbarma. Choinika? Trinika Debbarma. Trinika Debbarma. Acha, Trinika, do, actress wngna bagwi tamo criteria kaitham tongna nang, je actress, you are become actress romna rita tabuk. Sir, actress wngna. Bagwi tamo tamo nang nini aro quality tongna nang? Sir, actress wngna hinkhe ekta ko acting kaham wngna nango, belai kheno abo nangkukmani kaisa. Hwnkhe tei abo khe to, abo ko, sir, abo simi saimano, aswk kaham khe saimansukya ko aste aste. Khaikha hwnkhe saimanai, aboni bagwi no tabuk aswk jora twi no saimanko ang, sir. Ase actress to nwng wngna muchungkha, thik tongo. Bomo hai level ni actress wngna muchung nwng? Ang bai Pinaki ni hai wngna muchungo, album rok khaina muchungo, ang bai Pinaki rok belai khe hamjago. Mane Pinaki rok second wngjak hai da? Yes, sir, ang bini hai kheno acting rok khaina muchungo, bini acting ang mar khe hamjago. Okay, okay. Hingke mane chini Tripura ni Bollywood o agi ni simi no chini touch tongo no, chini Tripura o. Nwng jara jara Bollywood o touch tongnai bongni mung sai de man, sabo sabo chini Tripura o? Ang saimia kho, ang khe kaisa Surobi Debbarma hinui abono kaisa khnakha, hingke tei khe ang saimia kho, sir. Amo chwlai phano ang no joto ni bagwi sai mano, nwng saimia, nwng saibo mandi. Actor hwnkhe Leni Debbarma hinui khoroksa tongmani, bo villain ni role khaio. Norok cinema rogo naituk naidi, net rogo nuknai. Tarpore bini chwlai phano teibo agini kwcham SD Barman, je chini Tripura ni no borok se agi Bollywood songkha phuru borok se tongo. Tei bini bwsla RD Barman modern music tunai Bollywood rogo bo se. So chini Tripura ni onek attach tongo. Tei nwng jodi actor wngna muchungkha hinkhe chini o jaga o National School of Drama hinui tongo. A jaga admission nadi. Sir, abo biyango? Amo norok net o naituk sidi, ang aswk address saliya. Norok bo kisa kosto khaisidi. Net no sudu Facebook thwngna bagwi, Instagram thwngna bagwi simi use ta khaidi. Amo norok porina bagwi bo use khaidi. Hambai. Hambai, sir. Any question? Next, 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 next. Jotono sanja kaham. Ani mung khe Bhaskor Debbarma. Ang tabuk BBM College o pori tongma, Barango Khowai. Ani hobby hinkhe to ang Thar rok, Thar gari rok paina muchungo. Aim in life hinkhe to tabuk uansukya kho, first class, first semester kadro. Amo uansukya kho. Ang nono kaisa swngna muchungmani. Thar gari o kaui bomo hai tong feeling khaina muchungmani bagwi nwng hamjak? Thar gari no hwnkhe, bui jotono naithokjago, hwnkhe ang beraina muchungo, mane hachal rogo, aboni bagwi paina muchungo. Thar gari kaui gurinani bagwi da? Tai kuno kisu ya? Aswkno. Thar gari ni dam bwswk tabuk? Ang YouTube rok ni mane. Hey, abo le nini sakni yakungni, nini ajimani rang bai de paina muchung, na nini ma babu ni rang bai de paina muchung? Ani ma babu bo mane bo ri, mane rikhai chao, ang bo mane ang ajiui pano chao. Hingke nini Thar gari kana bagwi nwng tamo wngna nangnai? Amo hwnkhe ang rang gwnang wngna nangnai. Hwnkhe rang ajina nangnai. Rang le bahai khe ajinai? Borok kotor officer de wngnai? Naki mafia gunda wngwi de nanai? Naki kaisa tong le nini uansukmani? Bomo hai khe nini Thar gari ma wngnai? Rang rok ma ajina hwnkhe to mane income khaina nangnai. Bebsa khainai da? Oh. Bebsa khaiwi nwng Thar gari kagwi gurinai. Hingke nwng hani bagwi, o hani bwsa, o hani bagwi nwng tamo khaina muchung? Hani bagwi hwnwi to, mane, ang nini friend circle rokno nwng bomo hai khe help khaina muchung? Sudu Thar gari kari guri rima bai to chwng kuno unnoti wngmaya bwle. Abo tamo no, mane, abo to, mane, ani rang tongwi to, mane, chubanai borokno bo ang. Mane ani logi o mane twlangwi borokno bo mane chubanai di kaham kaham rok phano painai ta dolong phano. Yes, ang nono kaisa sana muchungo. Thar gari no nwng imang nukdi. Phiyaba Thar gari kagwi gurina bagwi nwng puila o tamo wngna nang, abo swkang wngwi o Thar gari no paina nangnai. Amo hwnkhe ta ang. Nini thani o rang ajinani lama nwng puila o abo se kupulung wngna nangranai. Kaham khe poriwi kaham officer wngdi, rang ajidi, Thar gari kadi. Amo hwnkhe to bwrwi sikla twi guridi. Atiya mane boyes lai thango, amoni bagwi mane. Acha, Mister Bhaskar. Bhaskar to hamni mo? Nwng to aim in life ta wansukjaya ku. Hai de ba. Ang no kaisa swngnai, Tripura rajyoni population. Tripura rajyoni total population last census 2011 ni. Saidaman? Mane Bangla sa? Bangla. Tripura rajyoni CM ni mung saidaman? Mano. Sagadi. Doctor Manik Saha. Okay, good. Hingkai TTADC ni hapang ni tabuk chairman, council ni chairman ni mung? Purno Jamatia. Ang saimano nwng omono sanai, ang aboni question manya bai swngkha ta, Jagadish, chairman. Jagadish Debbarma. Okay. Tai ta kaisa. Chwng to tabuk ST ni sinijago na. Government ni reservation policy o ST rokni bwswk percentage reserve khaijak? 13. Bwswk? 13. 13. 1, 3, 13. Ha? 10 se 30. 30. Okay, next. Acha, Thar gari o tam tam tong khe sala no. Thar gari o hwnkhe si rok tongo, petrol rok kama rok tongo, tei hukul laima rok tongo, sa rok jakma tongo, light rok tongo. Acha, hwnkhe tei kubuni gari kha mutui diba? Kubuni gari bo mane paina muchung kha, amo bisi bui hamjak lai kha, amo paina muchung ma mano no. Hwnkhe je bui hamjakma nwng bo amo buini logi thangkha ba? Hwnkhe bui masa buino bisi hamjak tongkhe nwng a buini da hamjaknai. Iya mane bwrwi rok khe to kariya, mane gari rok, chwla rok simi. Thik ase, nono tei question khaima kamo jora komni bagwi ase question khailiya, tei khausa borok khaisa. Sadi next. Hello. Puila no sari kaham. Oro phaimajok phaijak narwai mo borok, sono. Eng di phaijak sari. Kisa eng di thang di. Kisa eng di thang di. Tei oro phaimajok phaijak ani bayap, ani dara, ani bayapjwk sono ang belai belai khe tini o sanja kaham yapharo. Ani mung Ashish Debbarma, ang Bisramganj Masterpara ni. Ang pass out khaikha Bisramganj High Secondary School ni. Ang tabuk present pori tongmani BBMC Rungno Kotoro, Kokborok no twi pori tongo. Ani aim in life Kokborok professor wngnani, tei ani hobbies mimicry, model, acting tei dance. Acha, nwng Kokborok subject tangwi choose khaikha? Kokborok ang agini simno ani favorite, tamo hwnkhe ang Kokborokno onek twibum kotor o twlangwi thana musugo. Tamo hwnkhe chwng kok salaima suru se Kokborok bai kaham khe salailiya. Tomung nono se tamo judi no hwnwi thepwi tonglaikha. Ang omtwi rokno ang sainai pure Kokborok sarwna musugo omoni bagwi. Kokborok ni nwng professor wngna muchungkha, hwnkhe belai kaham kok. Kokborok professor wngna hwnkhe tamo nwng exam rwnani nang? Puila no ang MA khaijak wngna nangnai Kokborok no twinai, ai pore NET, SLET hwnwi tongo. Aboni yagulo ang asugwi manai TPSC a jaga o. Aro qualify khai khe ang Kokborok professor manai. Acha, takhuk Ashish, nwng to nini hobbies mimicry khaina rok haiya da? Nwng saboni sokha aswk nono tab rwliya, saboni kaham duita mimicry khai manno? Ang Sunny Deol bai Sunil Shetty ni ang belai khe chajago. Khnadi, joto khnadi, khnadi. अको। ओए, जज साहब, तारीख पे तारीख। ओए, यह तो pressure चला है, ओए। ओए, तोड़ दूंगा, फोड़ दूंगा, जला के रख दूंगा, ओए। अंदर, ये अंदर। ये ठंडी में माना, ये माँ। ये ठंडी में माना कब करेगा, हम ये तो माँ। ना। Hambai. Okay, thank you, thank you. Next. Wait, wait, wait. Kaisa question. Kaisa question. Thank you. Chini takhuk to sakha bo Kokborok twi professor wngna muchungo. So, ani kaisa question no Kokborok no related no. Ang duita Kokborokni number saono. Abo ki duita number wngnai na ekta wngnai, chini takhukni twi chwng khnanai no. Puila wngkha bachi, bachiba, tei kaisa wngkha basai bachiba. Abo ki duita number na ekta? Bachi, bachiba, epore? Bachi, bachiba, basai, bachiba. Kwnwi no tinta mo, bachi, bachiba. Kaisa hwnkhe bachi, bachiba, 55. Tei kaisa hwnkhe ang koi sabo le. Basai, bachiba. Basai, bachiba. Basai. Baso, bas. Abo hwnkhe basi, bachiba. Sorry, abo chaliya. Kintu aboni asol meaning khe 5055, 5055. Abo wngkha bachi, bachiba, haiya khe basai, bachiba. O, o, o. Ang khe hambai. Confirmation kha kha ba. Hambai. Hambai. Puilano sarik kaham jotono chini oro phaimanjak phainai chini sir Biswajit Koloi, tei chini ma'am, tei chini joto sirs, tei oro je program organize khainai rok, convener and all those who have involved in this. So, puilano ani bumung kha Eliza Debbarma. Ang ICFAI University o BA LLB first year o porwi tongo. Ani hobbies wngkha anchoring khainani tei reading the books. So, ani para wngkha, ang Takarjalani, Sir Biswajit bo haino saimano, bo chini aroni MLA khorjao. ICFAI o tamo se porwi tong kamo? BA LLB. Acha, to LLB tangwi choose khaikha, BA LLB? LLB ang choose khaikha mane so that ang bubagra bai baksa khe, like, for example, chini advocate, chini okra advocate Paul Koloi song borok tei senior advocate chini sir Mintu borok bo haino bubagra no logi rwui ang borokni videos rok Supreme Court rogo thangmani rwo, so ang borok bai influence wngwi no ang lawyer wngnani muchungo so that I can work for our people Tiprasa. Okay, Miss Eliza. Yes, sir. Chwng to jotono saimano lawyer, advocate rok hwnkhe maximum no kisa jotono salaiman da. Rang chakra, thokaikra ni sao do. Hwnkhe o jaga o bachawi nwng bahai khe chini society ba chini dopha no nwng chubanani bom hai khe nwng chubai man. Nwng jotono kisa explain khai khna. Sir, sanani thangkha hwnkhe two ways kainwi lama tongo, kaisa positive, kaisa negative. Baksa borok lawyer porimo mane no negative thang paio, amtwi ya, positive wngkha, so that chini borok rokno chwng sakao twlang manani, and borok jephuru phano, like, Supreme Court rogo borok help nangwi tongkha, tei amtwi hai phuru khe chwng borok no chubai manani bagwi. Nwng ki government lawyer wngnai na? Commercial, private lawyer wngnai mung hai wansuk tong? Ang khe sir government ni no wngna muchungo. Because government job mana muchung ta? Yes. Maya khai? Maya khe I will try for senior judge, judge rok ni bagwi phano ta. Judge ni bagwi, judge ni bagwi try khainai? Yes, sir. Next. Saringam jotono, ani bumung Monsi Tripura, ang tabuk Maharaja Bir Bikram College pori tongo, psychology major lawi. Ani para wngkha Roisabari. Ani hobbies wngkha badminton thwngnani. Ani aim in life wngkha IB officer wngnani. IB ni pura mung tamo? Intelligence of Bureau. Ha, video? Intelligence of Bureau. Oh. Amoni mane samung tamo? Abo agency, abo central ni under samung ma khai agency. Samung tam, LIC da? Agency. Oh, tam agency? Tabo kaham khe sadi tamni agency, buro saimanai, buro bujinai. Abo central ni under tabo kono jaga bui tabo, mane borok private khe kono samung ma khaio ta. Borokni main samung se tamo? Borokni main samung tamo khainai? Acha, tabuk nini mung tamo sakamo? Monsi Tripura. Monsi. Monsi, India ni joto largest state tamo? Bomo? Rajasthan. And lower, matlab, tamo ba, joto chikon? Goa. Smallest. Goa na? Right. IB hwnkhe Intelligence Bureau, amo hwnkhe police no, hai phano borok civil dress o samung khaio. Borok je jaga phano thang, ba jaga sinimung phano man glak nang, bo IB ni, ande hwnkhe borok samung khaio. Acha, India ni first Prime Minister sabo? Jawaharlal Nehru. Okay, okay, next. Thank you, sir. Kisa announcement do. Chwng tabuk minimum no two to three question khainai. Amoni yagulo chwng chwla khoroktham, bwrwi khoroktham chwng nono selection khainai. Aphuru final round wngnai. Do? Okay, do. Kaham jotono, sir tei all bai dara songno tinini aswk program naithok khe chengthokna bagwi. Ani mung kha Samani Tripura, ang pori tongo ICFAI University Paramedical Course ni BMLT. Department o ani para hwnkhe Roisabari, Dhalai district o. Ani hobbies hwnkhe singing tei traveling khaina. Roisabari o mane tamo tamo beraijakma jaga tong, ba jaga tamo tamo komi tong. Jeta norok khainani muchungo, amo kisa chwngno sai khna. Roisabari o? Roisabari o, mane tamo tamo khlaijakna baki tongkho, ba nwng Roisabari no bahai khe swnamna muchung, chwngno kisa sai khna. Asol khe chini yang no kaisa lama rok hamya kho. Hinkhe oko road rok aswk hamya da. Omo Roisabari ni ayang road rok aswk kaham khe wngya kho, omo rok thik khaina nango ta. Nini aim in object tamo sakamo? Aim in life? Ani aim in life hwnkhe ang tabuk ogo BSc Medical Laboratory Technology khai tongo. Laboratory Technology? Omo ta. Hwnkhe abo to khai khe aboni pore nwng tamo wngna muchung? Ang kaisa lab khulokna muchungo. Nini own? Acha. Acha, do, nini mung tamo sakamo? Samani Tripura. Samali Tripura. Nini hobbies to nwng? Singing tei traveling khaina. Traveling khaina muchung. Mane guruna muchung ta? Hai de ba? Hwnkhe bo jagao nwng kisa gurina muchung kuk, jana kisa thai khna da city ni mung? Iko like Jampui Hill rogo. Tai? Tei Montang rogo ta. Montang rogo. Acha, Jampui Hill tamoni bagwi famous? Belai oko hills kuchuk tei naithotok tongo keba aboni. Hwnkhe weather rok kaham tongo. Acha. Hwnkhe Tripura rajyoni jotoni mane peak, habai kuchuk peak mung tamo? Jampui Hills. Jampui Hills thik tongo, but specific kaisa mung tongo. Mane, jotoni highest peak Tripura ni. Peak, o peak, mane kuchu ta kuchu. Longtrai Valley? Okay, peak na. Acha, okay, ni abo chaliya. Hwnkhe pasta hill murani ba koni mung sadi chono. Boromora. Pasta, five. Jampui Hills tei Boromora. Longtrai Valley. Manliya. Boromora, Athramora, Longtrai hwnwi tong malia. Actually, ang kaisa swngam so, Boromora rok ta hindi, tabo Boromora ni mung swlaijak. Boromora ni mung actually tabo swlaikha, tabo Boromora word use khaya khai chao. O belai khe chwng sina nango, Boromora ni mung tabo Hatai Kotor. Kisa muitu khaidi, Boromora hinwi use ta khaidi. Eco Park abo Hatai Kotor se. Miss Samali to, bini hobby to singing na? Doksa rwchap khna sono. Music sara rwchap mano ble. Music ring ma rwchapnai. Bini bini watwi klai tong phuru, ani bwskang twi himwi thang phuru. Bini bini watwi klai tong phuru, ani bwskang twi himwi thang phuru, khao thaisa kok tongmani. Waisano, waisano ang. Thank you. Thank you, thank you. Next. Jotono sari kaham. Ani bumung kha Chandra Jamatia, ani para hwnkhe Kila Saimarwa. Ang tabuk porai tongmani hwnkhe Bir Bikram Memorial College o Economics major twiwi. Ani hobbies hwnkhe mwsanani rok belai ang chajago. Ani aim in life hwnkhe IAS officer khainani muchungo. IAS officer. IAS officer wngnani hwnkhe tamo swkang exam rwna nangkha bwswk? UPSC exam. UPSC. India ni bo bwrwi swkang IPS officer wngkha? Sir, bono le siniya. Hai de wngwi tongo IPS, general knowledge khe naina tongmo. Nangya, sir. Bo se sini le, ang to hai mane bo. Hwnkhe nwng to IPS officer wngnai, IAS officer wngnai. Tripura rajyoni chini total area, total area ni bwswk bo tongkha jaga? Siliya, sir. Do, one more question. Tripura Assembly o total seat kaibwswk tong? Tripura Legislative Assembly o total seat kaibwswk tong? 60. Bwswk? 16. 16. 6-0, 60, ya 1-6, 16? 6-0. 6-0. Okay, okay, thank you. IAS ni full form tamo? Indian Administrative Service. Kisa phan khe khadi. Indian Administrative Service. ঠিক আছে। Okay, then, next. Ani mung hwnkhe Payal Debbarma, ani kami wngkha Khowai, ang Women College o tabuk first semester o pori tongo, ani major wngkha Education. Tei ani aim in life hwnkhe IAS officer wngna muchungo. Tei ani hobbies wngkha kaisa teacher wngna muchungo. Mane aim in life hwnkhe? IAS officer. IAS de, IAS officer? IAS. Mane same na? Thaka, sir. Acha, good. Kaisano swngmani, the first, who is the first lady IPS officer India o? Sir, abo hwnkha khe ang masuk saimaliya. Acha, IAS officer to kam kom, asa khe chini Tripura ni borok IAS ni bagwi prepare khai tongo, ang bo chajakha. Future o onek IAS, IPS wngnai. Hwnkhe IAS officer nwng je exam rinani, amoni bagwi nini thani tamo tamo qualification tongna nang? Sir, ang tabuk graduate kisa complete wngyakho, erpore naharnai tong oste oste, question rok naharwi, last semester rok naharnai tong, sir. Ni ang twi ya, mane ang nwng coaching de naharnai amo to nini bepar. Ang swngma khe nwng tamo tamo qualification tongna nang? Nwng tamo tamo porijak wngna nang? Ang kaisa graduation wngna nango, tei exam rwna nangnai UPSC abo. UPSC ni koita stage o porikha? Mane IAS officer to, achakai amo Madhyamik porikha hai ekbar pass khe laitha na, aro koita step porikha mari? Abo hwnkha khe duita wngna nangnai, sir. Amo wngliya. Next. Jotono sanja kaham. Ani mung khe Boyar Debbarma, tei ani kami hwnkha khe Gurilaibari. Ang Bishramganj Higher Secondary pass out wngwi tabuk BBM College o pori tongo first sem o. Kokborok honours no twi, tei ani aim in life hwnkha khe teacher wngnani, tei ani hobbies hwnkhe rwchapmung, mwsamung tei cooking. Hambai. Teacher. Sir. Acha, chwng romna di teacher to kaham kok, bophuru chwng Teachers Day celebrate khai ba observe, chwng bophuru Teachers Day no observe khai? 5 September. 5th September. 5th September o tamo, a dino tamni bagwi Teachers Day palijak? Teachers Day palijak. Dr. Kishore Sarvepalli, Dr. Kishore. Boni achaima salno hinkhe chwng oro Teacher Day palaijak. Bo khe teacher tongmani da? Bo teacher tongmani. Omo khe chaliya da, bo teacher tongmani. Kaisa masna nang khe question philma khe nai. Tini ADC hapangni CEM ni mung sai man? ADC hapangni CEM, Chief Executive Member. Mai, sir. Kai. Tripura ni CM ni mung sai man? Tripura haste ni chini CM, Chief Minister. Sir, bo wngkha na? Nini babuni mung sai man? Sir. Wngkha na? Okay, thank you, thank you. Next. Puilano sari kaham jotono no oro phai manjak phainai sir song, ma'am song, tei dada bai song ani sak chwlai rokno bo. Ani mung Elina Debbarma, ani kami hinkhe Mungia kami. Ang pass out khaikha Mungia Bari Higher Secondary School ni. Ang tabuk Women's College o pori tongo, Kokborok major nawi. Ani hobby hinkhe dance tei ani aim in life hinkhe Kokborok no twiwi PhD khainani. Mungia kami school ni na? Sir. Ani headmaster ni mung tamo? Manoj Debbarma. Acha. Nokni school to ang visit khaikha. Nokni school o tamo tong, jeta Tripura ni kwbangma school o kwrwi, nokni school no kwbang certificate bo mankha. Amo nwng sai de man, prize mamani nokni school? Nwng ta school ni student, nwng to saimano nanggo. Tamoni bagwi a certificate rok mankha amo kisa sai rwdi sama. Iko sir, chini aro kwbangma no wngtwi science ni tei manwi rok tei drone camera rok ni tei phwrwngjago tei kwbangma wngtwi tam hinai wngtwi dustbin bai tamrok khaimani wngtwi science ni hai khe scientist ni hai khe manwi rok swnamjago ta. Thikno tongo tongphano teibo. Sir. Nwng to daily no Mungia kami para thangkhe lai sohe duga? Sir. Gari kai thango. Acha, o route no toma route hwnjak sara? O lama no toma lama hwnjak? Agartala ni simi. Nwng to Mungia kami gari kai thang le. O lama no tamo hwnwi sinijak? Assam Agartala road. Assam Agartala road, good. Haiphano tai kaisa, o road India ni bwswk number road hwnjak? Sir, abole ang saimanya aswk, mane, swngwi naijadi okra rokno hinkhe. Acha, answer to chwng sariya nono, ulo thaje no. Then next. Oh, don't, don't, Elina, Elina, nini hobbies tamo saka mo? Ani hobbies dance, sir. Dance, na? Chwngno dance kisa, mwsai phunuk lang sidi. Dance. Music kisa la. Miss Elina, nini bo tamo aim in life tamo tongmo? Kokborok no twiwi PhD khainani, sir. Okay, then, okay, then next. Hambai, sir. First and foremost, Honorable Chief Guest and you all my brothers and sisters, a very good morning, good evening to you all. My name is Eliroy Kaipeng and I'm studying in Women College BSc Physics Department. My hobbies is traveling and my aim in life is physics professor. So, you're Kaipeng, so do you know Kokborok? Yes, sir. Can you, obviously. Can you speak Kokborok? Okay. So, do you understand also, na? You understand Kokborok? Yes, sir. No doubt. You can ask me any question in Kokborok. Any question? Okay. इतना गहरा question तो नहीं पूछने वाला हूँ। Normal question ही पूछूंगा। Kaipeng ni bisingo, mane, nwng bo mui no bisi thokjak, ba Kaipeng tribe ni bisingo tamo no? Muya bisi chakhwi. Thokjak? Kaipeng ni muya chakhwi ki tei kubun ni muya chakhwi rok slai alada de na, amo ki same no? Same. Same no na? So, hingke nokni Kaipeng rokni bisingo, mane, jotono motamoti almost same no hai da? Yes. Change, mane, jeta same ya, amo tamo tong? Traditional dress. Aswk simi no na? Tei jotono same no? Nokni mane kok hai, bo boma hai, Kaipeng rokni? Chini kok Halam hai. Haiphano ani ama khe Debbarma, ang buji mano. Oh, hingke nwng Kaipeng basa bai nini introduction kisa ridi. Karming Eliroy Kaipeng, kokho Teliamura, Hipurina changnu, Women College, Agartala, Physics Department, ko hobbies traveling, aim in life Physics Honour. Acha, Eliroy na, Kaipeng. Eliroy Kaipeng, chini Tripura hao total king bwswk number bo chini king wngwi thangkha? Sir, once more, can you repeat the question? No, no, actually, mane, chini Tripura hani raja khorok bwswk wngkha total? Raja total in Tripura. 15? You know Ujjayanta Palace? Yes, sir. Ujjayanta Palace no sabo swnam? Maharaja Bir Bikram. Wrong. Okay. Tabuk chini. Acha, ali nung to ni rignai to belai naithok, rignai naithok kani phaikha na. Acha, rignai taknani hingkhe pasta element ba pasta manwini mung se tam tam nang? Kokborok bai saimaya. Okay, tam bai you can saima? Speak in English also. Kaipeng. Kaipeng bai. Chwng to bujiglak na. Then English bai sai na. Yes. Then you can speak English also. First of all, to make a pasra, we need thread. And then you need some stick, some big, some oversized, and then some small, like bamboo, etc. Small, big, medium, saka tong like khalai na. Then okay, next. Next time we'll ask, huh? Because now is some the time is matter, so we'll ask it. Next time. Jotono sanja kaham. Ani mung Motom Debbarma, ani kami wngkha Hezamara Simna. Ang tabuk BBMC College o Kokborok Honours pori tongo, first semester. Ani hobbies wngkha ang cricket thungo, tei badminton thungo, tei PUBG thungo. Tei ani aim in life wngkha ang kaisa e-sport player wngna muchungo. Bumung, bumung sabila taisa? Motom Debbarma. Motom, last cricket final match bo jaga wngkha? Narendra Modi Stadium. Bo jaga bo? Gujarat. Gujarat. Hingkai. Nini bumung tam si kamo? Motom Debbarma. Nang tam pori tong tapo? Ang tabuk BBMC College o Kokborok Honours pori tong, first sem o. Itu nang Kokborok Honours o pori tong, kai nang saijaman je Monday to Sunday no Kokborok bai tam hin? Abole sai Bangla ka. Hingkai ek ni hoite 10 jora koni saijaman? Bangla. Do koni phunu. Sa, nwi, tham, brwi, ba, dok, sni, char, chuku, chi. 100 no tam hin? Ra. Hajar no khai? Rasa. Lakh no khai? Ra rwjak. Rasai. Ra rwjak. Hambai. Kaisa kaisa question khaile kaisa khe khaijinai jora komni bagwi next. Puila jotono sari kaham, tei oro phaimanjak phainai chini sir, tei madam, tei bai dara, tei ani saksalai, jotono hamjakma khulumma yapharo. Ani bumung hwnkhe Gita Jamatia, tei ani kami hwnkhe Udaipur Killa, tei ang pori tongo Women College first semester BSc nawui, tei ani hobby wngkha hwnkhe mami sungnani, tei ani aim in life wngkha hwnkhe teacher. Belai hambai. Mamui songmani. Nwng bobo manwino kothok khe swnamna rwng? Berma bwtwi. Berma bwtwi bomo hai khe swnam, kisa sadi. Puila mosorok helewo, hinkhe mosorok rowoi, horo rowo, horo roma pore kutukha hinkhe berma rok jotono rowoi, kutukha hinkhe oro muino, mane berma bwtwi sungna hingkha hinkhe muino rosom bwta mui kutugwi. Bwtwi kutugwi rowo. Pasta traditional foods ni item saikhna gini. Muya chakhwi, tei gudok, hwnkha hwnkhe tei berma bwtwi, hwnkha hwnkhe tei o chikon rokno bo soti bwlai rogo pengwi chao, hwnkhe tei, hwnkha hwnkhe tei ekta hwnkha hwnkhe kaka borok bo chao. Traditional food na. Ito, waha rok chawo bole thimo. Waha bo chawo. Okay, then ni mung tam khamo? Gita Jamatia. Okay, next, next. Time short. Sari kam sajana. Ang Sajon Debbarma. Ang tabuk ICFAI University o tei khai tongo. Ani kami wngkha Kumungo. Tai ani hobbies to kari bari ani interest jong se exercise and chess rogo. ICFAI tang bon dong mic tik jaga rona di. Sir, BTech. BTech ni poromo. Bachelor of Technology. So, bo branch o nwng BTech khai tong? Electronic and Communication. Tamo, tamo? Electronic and Communication. So, Electronic and Communication ni bisingo nwng sai mane aro to kwbangma tar ni color bai chini connection dong no hai diba? So, nwng kisa dui tinta bo color ni tar, bo connection o use khlaijak, nwng jotono sai khnadi, jate bo sai manna bo. Sir, red color hwnkhe positive and black color hwnkhe negative. Tei green, blue, yellow. Sorry, sir, amo. Acha. Thik ase. Thank you. Next sir. Sari kaham, sir tei madam songno phaima bagwi belai hambai. Tei oro achukgwi tongnai ang tei okora chakara ang sak chalaino ang ani khani sibai tei hamjakma yapharo. Ani mung wngkha Suwar Debbarma. Ang BBMC College o first semester o pori tongo. Ani hobbies wngkha hinkhe ang mwsanani, mui songnani tei room sap khainani. Aim in life hinkhe ang IPS officer wngna muchungo. Belai hambai. Mwsanani, room clean khainani, tai? Mui songnani. Mui songnani. Aw. Nwng bomo hai mwsamungno hamjak? Mwsamung bibinno rok tongo, kwbangma rok tongo. Ang khe ko Reang dance naithokjago tei culture. Oh, traditional no hamjago. Reang traditional ni je dance no. Reang rok ni je mwsamani abono tamo hwn? Simiya, ma'am. Hojagiri. Hojagiri mwsamung. Tai Reang rok ni je mwsamani, o je bwrwi rok mwsamani bwswk rokom tong? Ini je onek issue ka sa ko. Rok, ang rokom no saimaya, ma'am, borok abo hai. Chini Reang rokni mwsamung ang nono kisa clear khainai. Kwthwio kaisa mwsamung tongo, kailabari ni kaisa mwsamung tongo, Hojagiri kaisa mwsamung tongo. Obo hai khe chini sikla rokni mwsamung tongo, buri rokni mwsamung tongo. Obo hai da. Hwnkhe nwng jokhon traditional muchungkha ba, ang no bo contact khai mano, ang bo kisa traditional mwsanai bwrwi no agi. Hwnkhe burchuk rok bomo hai khe mwsa, sikla rok bomo hai khe mwsa, bura rok bomo hai khe mwsa, obo alada alada tongo do. Khe nwng abo kisa knowledge o tondi. Thank you. Next phaidi, somoi kom. Sari kaham jotono. Ani mung khe Shan Jamatia and ani kami khe Kilapara and ani previous school hinkhe Notre Dame Holy Cross High School, Moharpara, Teliamura. And currently I'm studying in GDP College and aro civil engineering branch hai pori tongo. And ani hobbies hinkhe ang beatboxing, singing khlaina belai no chajago. And ani aim in life hinkhe ang khoroksa civil engineering wngwi no bachana muchungo. Mister Sam Jamatia. Chief Engineering to kaham. Nwng khoroksa engineer wngwi, being a engineer, nwng chini dophano bahai khe chubai man ba bahai khe chubana muchung? Ang eko tak chini para kona kona rogo kunu just like gari rok thang maya tei chini borok dopha borok ni bagwi ekdom mane subida wngya, hwnkhe aborok no ang khlaina muchungo. And tei kaisa kok, chini tak society o kwbangma no salaio je Engineering porikha hwnkhe onek bekar kwlaio. Hinkhe ang bono proof khaina muchungo ta. Nwng, ang khai nono kubuni question swngya, nini porno nwng Tripura Idol o participate de khaikha no swng sakani. Khaikha, sir. Ha? Khaikha na. Tini kha. Tikliya de. Kisa rwchapmung khwnarikha de bo already Technical College ni freshers mang paijak se, bo khub talented, bini khorang bo onek khwnathok, ang agi bo khwnajak. Kisa rwchap, nwng tini rwchabwi tong no ble o jaga? Sir. Participate de khai tong? Oh, belai hambai. Hwnkhe two lines jotono khwna ridi, nini khorang. Khatija nini bagwi, Khatija nini bagwi, twisaui tonima Tep sakhe kwchak palini rignai ho, kosom palini risa. Hambai. Nice one, nice one. Thank you. Next. Jotono no sari kaham, ani sak chalai tei ani chwla okra rokno. Ani mung wngkha Aishri Debbarma tei ang Women's College o Kokborok subject nai first semester o pori tongo. Ani kami wngkha Simna. Ani hobby wngkha gan rwchapnani tei mwsanani, tei ang khoroksa bwrwi wngwi future o successful wngna muchungo ani ma babano saijyo khaina bagwi. Bomo hai saijyo khaina muchung? Jesa digi phano ta borok je nangjakmani rangni digi phano wngwi tei borok jesa jaga phano sao a jagao. Acha, Aishri, tai nwng question ibe kisa khaisino. Nwng rignai bai dong sok sok ba. Nwng rignai tangna rwngo na pai tuphai man da? Tangna rwngo. Haiphano omo buino tagwi mani. Acha. Okay, then, do rignai tangna khe tam tamo swng manwi nang? Chwng taisa repeat khe sai khwnai kaham khe. First to khwtwng nango. Haiphano amo tangna bagwi rwsami, sorok, nal, tei wathasok, tei bangkhorok nango. Good, good, good. Next. Kisa volunteers rok bini microphone check khaikadi. Start. Ei microphone lock tong tong. Ei abo tei kaisa phano nagadi. Sari kaham jotono. Ani bumung wngkha Akash Jamatia, kami wngkha Tamo Jamatia? Tamo? Akash Jamatia. Kami wngkha Manikya, district Gomati. Hingke ani hobbies wngkha football thwngnani. Hingke ani aim life bo footballer wngna muchungo. Hingke tei omo asnai hoda okra kaisa wngna muchungo. Hoda okra ni samung tamo? Siya. Jotono si thanai kok. Hoda o kaiswk pangchi tongo? Pas. Siya. Hoda okra tano hwn bo sana sakadi. Siya. Omo tasnai Jamatia ni kaisa wngkha ta. Tasnai. Mai mui songna rwng de? Rwngo. Mai le bahaikhe songo? Mai de twio rogwi horo mwswngwi. Hor bo jaga ma mwswngnai mo? Gas o bo thapa o bo jepha bo ta. Hwnkhe nwng footballer je wngna muchungo tamo nini kami beng sing saka mo? Manikya. Amo beng phaisino? Udaipur digi. Oh. Hwnkhe kaisa Baslang Jomati hinmani bong para hai sing da? Ehe, bo Killani sinai na. Oh. Akash Das, football ekdom strong, kaisa kick ri jol kwlang thangkani. Ha? Kaisa football bahaikhe kick ri. Kaisa phunui kwlang thangkani de. Lwkha khe rwdi kok, ha? Football rwdi. O, bas rang pa paya jakha rwdi ka. Thank you, thank you, thank you, Akash. Then next. Sari kaham jotono no, sir tei ma'am rokno tei dada bai songno tei ang sakhalai tongo. Ani mung Siyari Debbarma tei ani kami khe Hajamara. Ang Women's College o Kokborok major nahai pori tongo. Tei ani hobbies khe dance. Dance sara tei tamung bai tongmo song. Ang buyok song. Rignai rok tangma de. Rungo. Bomo hai, bomo hai rok tangma de. Bwthai kwrang rok tei rignai, den no, kan no. Madam, some question to someone to. Next, next, next. Singita dole sine do, eko, please don't. Second fresher. Second, TISF microphone, Fresher. Microphone teksa gana di. Second TISF fresher social meet songchanai program no jotono no mane sar songo belai kheno khabo kubui khe hambai tei ani sak swlai rok oro phai manchokane aborok bo khabai kubui kheno kaham. Ang Women's College o poro first semester o, ani kami hinkhe Koitula Sikor. Hinkhe ani daily life hinkhe Tripura Police, hinkhe hobbies hinkhe je chukya rokno chubanani tei mane, mane tei ri taknani oborok mane ani hobbies hinkhe. One question. Tripura Police ni bagwi minimum height bwswk nang? 4 foot 11 inchi hinkhe nwng chini ST rokni bwrwi rok hinkhe. 4 foot 11 inchi. Kok, swswk de oro. Sari kaham jotono, ani mung kha Kwthar Debbarma, ani thai hinkhe Mandai, tei ang tabuk Holy Cross College o BA History nai pori tongo. Tei ani muchungma rok wngkha mwsanani tei rwchapnani. Hinkhe ang life o ani aim of life wngkha kaisa fashion designer wngnani. Hambai. Just any question? Nini aim in life tamo wngkha mo? Fashion designer. Fashion designer. Hwnkhe nini hobbies wngkha? Mwsanani tei rwchapnani. Bapre. Hwnkhe nwng jono puila kisa mwkhani phono gadi, erpor bo question khailai jino se. Kisa music rwla. Tabuk Kwthar. Belai mwsana kwrwng. Hambai sir. Nwng sabno nugwi inspire wng je nwng fashion design khainani muchung? Ang da actually kemno wngya, tamni hwnkhe chwng chini Tiprasani je mukumu tongmani je chini dressing, oborokno ang haste haste joto jagao phunukna muchungo. Nwng kaisa chwng design da khai naikha? Ing, khaikha. Tamo khaikya? Shirt. Shirt? Ing. A traditional shirt? Ing, traditional shirt. Next. Acha, one thing, one thing. Just kaisa GK no swngna rw sino. TTADC hapangni CEM ni mung. Just cycle ma sano. Sorry, sir. TTADC hapang. Sorry, sir. Okay, good. Next.